السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ⴰ ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ, ⵜⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵏ ⵜⴱⴰⴷⵓⵜ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⵢ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵡⵓⵍⴰⵡⵏ. ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵉⵜⵙ ⵜⵙⴽⵉⵏ, ⵉⵜⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏⵏⴰ ⵢ ⵜⵍⵍⴰ ⵏⵏⴰⴼⵉⵄⴰ ⴷⵉ ⵖⵓⵔⵅ, ⵍⴰ ⵢ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⵓⵍⴰ ⵢ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵏⵅ. ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⵏ ⵍⵃⵍⵇⴰ ⴰⴷ إن شاء الله تعالى ⵏⵉⵡⵉ ⵜ ⵉⴷ ⵅⴼ التعايش مع الآخر, ⵎⵉⵎⵛ ⵏⵜⵜⴳⴳⴰ ⴰⴷ ⵏⵜⵄⴰⵢⴰⵛ ⴷ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵖⵓⵔⵅ ⵉⵍⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙ الاختلاف, ⵍⴰ ⵢ ⴷⴷⵉⵏ ⵍⴰ ⵢ ⵍⵄⴰⵇⵉⴷⴰ إلى غير ذلك. ⵡⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⵏⵏⵅ إن شاء الله تعالى. ⵇⴱⵍ ⴰⴷ ⵏⵙⵉⵡⵍ ⵅⴼ ⵍⵃⵍⵇⴰ ⴰⴷ, ⴰⴷ ⴽⵯⵏ ⴰⴷⵊⵅ ⵉ ⵍⴼⴰⵇⵔⴰⵜ ⵏⵏⵙ إن شاء الله, ⵄⴰⵢⴷⵅ ⴷ ⵖⵓⵔⵓⵏ. ولقد كرمنا بني آدم. ⵖⵓⵔⵅ الاختلاف ⵢ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵢⵓⴽ ⴰⵢ ⵏⵢⴰ. ⵉⵙ ⵎⵄⵏⴰ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵜⵏⵏⵉⴷ ⵜⵖⵉⵢ ⴰⴷ ⵉⴳ ⵚⵚⴰⵃ? ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵀⴰⵜ ⵍⵍⴰⵏ ⴰⵢⵜ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵍⵍⴰⵏ ⵛⵛⵉⵏⵡⴰ, ⵍⵍⴰⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵉⵢⵏⵓⵙ ⴰⵢ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⵢⴰⵏ ⴰⵙ ⵍⵊⵉⵏⵙⵉⵢⴰ. ⵓ ⵔⵇⴰⵎ ⵡⴰⵙⵎ ⵚⴰⴼⵉ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵙⵏ ⵏⴰⵖ. ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵉⵔⴰ ⵖⵉⴼⵉ ⴰⴷ ⵎⵄⴰⵢⴰⵛⵅ ⴰⴳⴷ ⵢⴰⵏ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵓⵔ ⵉⵢⵉⵏ ⵎⵄⵏⴰ ⵏⴰⴼⵙ ⵜⵜⴰⵇⴰⴼⴰ ⵉⵏⵓ? التعايش مع الآخر, ⵡⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⵏ ⵍⵃⵍⵇⴰ ⴰⴷ إن شاء الله تعالى ⵏ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵡⵓⵍⴰⵡⵏ. ⵎⴰⵅ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⴰⴷ, ⵎⴰⵅ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵍⵄⵓⵏⵡⴰⵏ ⴰⴷ? ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵉⵢⴰ ⵍⵄⵓⵏⵡⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵀⵎⵎⴰⵏ. ⴷⴰ ⵏⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⵢ ⵍⵎⵓⵊⵜⴰⵎⴰⵄ ⵏⵏⵅ ⵉⵜⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵓⵔ ⵇⴱⵉⵍⵏ ⴰⴷ ⵎⵄⴰⵢⴰⵛⵏ ⴷ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴷ ⵎⵅⵜⴰⵍⴰⴼⵏ. ⵓⵔ ⵉⵇⴱⵉⵍ ⴰⴷ ⵉⵄⵉⵛ ⴷ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏ ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴰⵏⵏⴰⵢ بأنه ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵣⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵙ, ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵣⵉ ⵍⵎⵓⵄⵜⴰⵇⴰⴷ ⵏⵏⵙ, ⵓⵔ ⴷⵉⴷ ⵉⵜⵜⵄⴰⵢⴰⵛ, ⵓⵔ ⴷⵉⴷ ⵉⵜⵜⵎⵖⵉⵎⴰ, ⵓⵔ ⴷⵉⴷ ⵉⵜⵜⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵉⵢⴰ ⵣⴳ ⵢⴰⵏ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ ⴹⵏⵉⵏ. ⵓⵔ ⴷⵉⴷ ⵉⵜⵜⵎⵄⴰⵢⴰⵛ ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵉⵎⵅⴰⵍⴰⴼ ⵉⴷ ⵢ ⵍⵓⵎⵓⵔ ⴰⴷ ⵀⴰ. ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵄⵜⴰⴱⴰⵔ بأن الآخر ⵖⵓⵔⵙ ⵏⵜⵜⴰ ⵀⴰⵜⵉⵏ, ⴷ ⵀⴰ ⵟⵟⴰⵔⴼ ⴰⴷ ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵓⵔ ⵜ ⵉⵔⵉ. ⵔⵉⵏ ⵙⴱⴰⵢⵏ بأن ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰ ⵀⴰ ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵉⵅⴹⴰ, ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵚⵚⴰⵡⴰⴱ, ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵍⵎⵄⵇⵓⵍ, ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵥⵉⵍⵏ. ⵎⴰⵅ? ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ الإسلامي, ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⴰⵅ ⵉⵜⵜⴰⵎⵕ ⴰⴷ ⵏⵎⵄⴰⵢⴰⵛ ⴷ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏ, ⴰⴷ ⵏⵎⵚⴰⵕⴰⴼ ⴷ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵏⵎⵙⴰⵡⴰ ⵉⴷⵙⵏ ⵍⴰ ⵢ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⵓⵍⴰ ⵢ ⵍⵊⵉⵏⵙ ⵏⵏⵅ ⵓⵍⴰ ⵢ ⵍⵍⵓⵏ ⵏⵏⵅ ⵓⵍⴰ ⵢ ⵍⵎⵓⵄⵜⴰⵇⴰⴷ ⵏⵏⵅ. ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⴰ ⴰⵢⵜⵎⴰ ⵉⵅⵍⵇ ⴷ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵓⵔ ⵎⵙⴰⵡⴰⵏ, ⵉⵅⵍⵇ ⴷ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵓⵔ ⵢⵉⵏ ⴽⵉⴼ ⴽⵉⴼ ⵢ ⵍⵎⵓⵄⵜⴰⵇⴰⴷ ⵏⵏⵙⵏ ⵓⵍⴰ ⵢ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏ. ⵍⵍⴰⵏ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ, ⵍⵍⴰⵏ ⵡⵓⴷⴰⵢⵏ, ⵍⵍⴰⵏ ⵉⵕⵓⵎⵉⵏ, ⵍⵍⴰⵏ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵜⵜⵄⴱⴰⴷⵏⵉⵏ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⴹⵏⵉⵏ ⴱⵍⴰ ⴰⵢⴰⴷ. ⴰⵢⴰⴷ ⴽⵓⵍ ⵣⵉ ⵙⵙⵓⵏⵏⵜ ⵏ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى. ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⵢ القرآن الكريم: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين، ولا يزالون مختلفين. ⵉⵏⵏⴰ ⵕⴱⴱⵉ عز وجل ⵢ ⵍⴰⵢⵜ ⴰⴷ: ⵎⵔ ⵉⵔⵉ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى ⴰⴷ ⵉⵢ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴽⵉⴼ ⴽⵉⴼ, ⴰⴷ ⵉⵢ الأمة واحدة, ⴰⵍⵉ ⵀⵏ ⵉⵢⴰ. ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵉⵔⴰ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⴰⴷ ⵀⵏ ⵢⴰⴷⵊ ⵎⵅⵜⴰⵍⴰⴼⵏ, ⵓⵔ ⵢⵉⵏ ⴽⵉⴼ ⴽⵉⴼ, ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵉⵔⴰ ⵕⴱⴱⵉ عز وجل ⴰⴷ ⵎⵅⴰⵍⴰⴼⵏ. ⵎⴰⵅ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵎⵅⴰⵍⴰⴼⵏ? ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵏⵎⵙⴼⵀⴰⵎ ⵉⵏⵢⵔⴰⵜⵏⵅ, ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵏⵎⵄⴰⵢⴰⵛ ⵉⵏⵢⵔⴰⵜⵏⵅ, ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵏⵎⵙⵍⵍⴰ ⵉⵏⵢⵔⴰⵜⵏⵅ, ⵃⵎⴰⴽ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⵍⵃⵉⵡⴰⵕ ⵉⵏⵢⵔⴰⵜⵏⵅ. ⴰⵎⵎⵓ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵙ ⵏⵜⵜⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ, ⴰⵎⵎⵓ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵙ ⵏⵜⵜⵎⵄⴰⵢⴰⵛ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ, ⴰⵢ ⵙ ⵏⵜⵜⵣⴰⵢⴰⴷ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ إن شاء الله تعالى, ⴰⵢ ⵙ ⵏⵙⵏⵄⴰⵜ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ بأنه ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵉⵢⴰ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵛⵎⵍⵏ, بأنه ⵢⴰⵏ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵔⴼⴰⴹ الآخر, ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵇⴱⴰⵍⵏ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏ. ⵡⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ ⴷⴷⴰⵡⴰⵄⵉ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵏⵅⵜⴰⵕ إن شاء الله ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⴰⴷ. ⴰⴷ ⴽⵯⵏ ⴰⴷⵊⵅ ⴰⴷ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵎ ⵍⵎⵛⵀⴰⴷ ⵜⵜⴰⵎⵜⵉⵍⵉ, ⵄⴰⵢⴷⵅ ⴷ ⵖⵓⵔⵓⵏ إن شاء الله تعالى. ⵉⵎⵎⴰ ⵃⴰⵊⵊ ⴷ ⵄⴰⵢⴷ ⵉ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵔⴰ ⵡⴰⵍⵍⵉ ⵉⵅⵏⵙ. ⵡⴰ ⵢⴰ, ⵀⴰⵜ ⵉ ⵍⴰ ⴰⵛ ⵙⴰⵡⴰⵊⵅ. ⵡⴰⵀⵢⴰ, ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵏⴽⴽⵉⵏ ⵓⵔ ⵔⵉⵅ ⴰⴷ ⵇⵇⵉⵎⵅ ⵢ ⵍⵇⵀⵡⴰ ⵢⴰ ⵜⵅ. ⵉ ⵎⴰⵅ? ⵡⴰⵀ, ⴰⴷ ⵇⵇⵉⵎⵅ ⴷ ⵡⵓⴷⴰⵢⵏ? ⵢⴰ ⵕⴱⴱⵉ, ⵎⴰⵢⴷ ⴰⵛ ⵉⴳⴰ ⵓⵔⵢⴰⵣ ⵏⵏⴰ? ⴰⴷⴷⵊ ⵉ ⴰⴷ ⴼⴼⵖⵅ. ⵎⴰⵖ ⴰ ⵡⴰ ⵜⴷⴷⵉⴷ? ⵏⵄⵍ ⵛⵛⵉⵟⴰⵏ. ⵡⴰⵏⵏⴰ ⵀⴰⵜ ⵉⵏ ⵢⵓⴽⴽ ⵜⵜⴰⵊⵔ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ, ⵢⵓⴽⴽ ⵓⵙⴱⴱⴰⴱ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ. ⵅⴷⵎⵏ ⵉⴷⵙ ⵎⴷⴷⵏ, ⵄⵉⵛⵏ ⵉⴷ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⵎⴰⵅ ⵉⴷⴷ ⵓⵔ ⵜⵙⵙⵉⵏⴷ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ? الحمد لله, ⵀⴰⵜ ⵉⵏ ⵜⵊⵎⵄ ⵓⴷⴰⵢⵏ, ⵜⵊⵎⵄ ⵉⵕⵓⵎⵉⵏ, ⵜⵊⵎⵄ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ. ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⵅⴼ ⵓⵢⴷ ⴰ ⵢⴰⴷ ⵉⴷⵅ ⵄⵉⵛⵏ. ⵀⵉ ⵏⴽⴽⵉⵏ ⵙ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⴷⵖ ⴰⴷ ⵖⵉⵔ ⵖⵍⵟⵅ? ⵀⴰⵜ ⵜⵖⵍⵟⴷ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⴰⵛ ⴷ ⵉⵏⵉⵅ ⵛⴰ. ⵀⴰⵜ ⵉⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ, الحمد لله, ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰ ⵉⵍⵍⴰ ⵎⴰⵎⵉ ⵜⵀⵢⵢⴰ ⵍⵊⵉⵏⵙⵉⵢⴰ. ⵀⵉ ⵜⵔⵉⵜ ⴰⴷ ⵉ ⵜⵉⵏⵉⵜ ⵜⵉⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⴷⴷⴰⵏ ⵙⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵣⴷⴷⴰⵖ ⵅⵙⵏ ⴰⵅ. ⵉⵀ, ⵍⵍⴰⵏ ⴰⵢⵜ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵍⵍⴰⵏ ⵛⵛⵉⵏⵡⴰ, ⵍⵍⴰⵏ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵏ ⵍⵊⵏⵓⵙ ⴰⵢⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⵢⴰⵏ ⴰⵙ ⵍⵊⵉⵏⵙⵉⵢⴰ. ⴰⵛⴽⵓ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⵏⵏⵅ ⵉⵡⵚⵚⴰ ⴰⵅ ⵅⴼ ⵜⵜⴰⵄⴰⵢⵓⵛ, ⵉⵡⵚⵚⴰ ⴰⵅ ⵅⴼ ⵜⵜⴰⵙⴰⵎⵓⵃ, ⵉⵡⵚⵚⴰ ⴰⵅ ⵅⴼ حسن المعاملة. ⵀⴰⴽⴽⴰⴽ. ⵀⴰⵜ ⵜⵙⵙⵏⴷ ⵉⵙ ⵜⵖⵍⵟⴷ. ⵡⵍⵍⴰⵀ ⴰⵔ ⵖⵍⵟⵅ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵙⴰⵍⵅ ⵅⴼ ⵓⵇⵔⵔⵓ ⵏⵏⵛ. ⵀⴰⵜ ⵉⵏ ⵜⵖⵍⵟⴷ. ⵉⵙ ⵎⵄⵏⴰ ⴰⵢⴷⵅ ⵏⵏⴰ ⵜⵏⵏⵉⵜ ⵉⴳⴰ ⵚⵚⴰⵃⵜ. ⵉⵀ, ⵉⵡⴰ ⵎⵉ ⵄⴰⴷ. ⵀⵉ ⵖⵍⵟⵅ ⵎⵙⴽⵉⵏ. ⵉⵡⴰ ⵙⴰⵍⵅ ⵅⴼ ⵓⵇⵔⵔⵓ ⵏⵏⵛ. ⵍⵎⵛⵀⴰⴷ ⵏ ⵜⵜⵎⵜⵉⵍ ⵏⵏⴰ ⵏⴰⵏⵏⴰⵢ ⴷⵖⵉ ⵅⴰⵙ ⵜⵜⵎⵜⵉⵍ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰ, ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⴰⵃⵇⵇⴰⵇⵉ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵢⵉⵡⵢ ⴰⵅ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴽⴽⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵀⵎⵎⴰⵏ, ⵢⴰⵏ ⵓⵙⴽⴽⵉⵏ ⵖⵓⵔⵙ ⵍⵄⴰⵍⴰⵇⴰ ⵙ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⵏⵏⵅ ⵏ التعايش مع الآخر. ⵙⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵇⵇⵉⵎⴰⵏ ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵙⴰⵡⴰⵍⵏ, ⵍⵍⵉⵢ ⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵢⴰⵏ ⵙⵙⵉⵢⴷ ⵏⵜⵜⴰ ⵣⴳ ⵓⴷⴰⵢⵏ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰ, ⵢⵓⴽⴽ ⴷⵉⴳⵙⵏ ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⴽⴽⵔ ⴰⴷ ⵉⴼⴼⵖ ⵍⵇⵀⵡⴰ. ⵎⴰⵅ? ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵉⵇⵇⵉⵎⴰ ⵜⴰⵎⴰ ⵏⵏⵙ ⵢⵓⴽⴽ ⵏⵏⴰ ⵉⴷ ⵉⵎⵅⴰⵍⴰⴼⵏ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ. ⴷ ⵓⵢⴰⴷ ⵀⴰ ⵉⵅⵟⴰ. ⴰⵎⴷⴷⴰⴽⴽⵯⵍ ⵏⵏⵙ ⵏⵏⴰ ⵉⴷ ⵉⵇⵇⵉⵎⴰⵏ ⵉⵚⵃⵃⴰ ⴰⵙ ⵍⴼⵉⴽⵔⴰ. ⵉⵏⵏⴰ ⴰⵙ: ⵀⴰⵜ ⵉⵏ ⵏⵜⵜⴰ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵓⵔ ⵏⵎⵙⴰⵙⴰ ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵉⴷ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵀⴰⵜ ⵉⵏ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵉⴷ ⵏⵎⵄⴰⵎⴰⵍ. ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⴷⴰ ⴰⵅ ⵉⵊⵎⵄ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⵛⵜⴰⵔⴰⴽ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏⵉ, ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵜⵊⵎⵄ ⴽⵓⵍⵍ وهو الإنسان. ⴷ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⵉⴽⵔⵔⵎ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ, ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ عز وجل ⵉ ⵍⵛⵜⴰⴱ ⵏⵏⵙ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ: ولقد كرمنا بني آدم. ⴼ ⵜⵜⴽⵔⵉⵎ ⵏ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ, ⴽⵓⵍⵍ ⵉⵏⵙⴰⵏ, ⵍⴰ ⵉⵢⴰ ⴰⵏⵙⵍⵎ ⵡⴰⵍⴰ ⵉⵢⴰ ⵛⴰ ⵏ ⵢⵓⴽⴽ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵖⵓⵔⵙ ⵍⵎⵓⵄⵜⴰⵇⴰⴷ ⵡⴰⵢⴹ, ⵉⴽⵔⵔⵎ ⵜ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى. ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵏⵔⴼⴹ, ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵓⵔ ⵉⴷ ⵏⵜⵜⵎⵙⴰⵡⴰⵍ, ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵉⴷ ⵏⵜⵜⵎⵄⴰⵎⴰⵍ. بالعكس, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵉⴷ ⵏⵎⵙⴰⵡⴰⵍ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵉⴷ ⵏⵎⵄⴰⵎⴰⵍ. ⴷ ⵓⵢⴰⴷ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰ رسول الله صلى الله عليه وسلم, ⵉⵛⴰ ⴰⵅ ⴷ ⵉⵜⵙⵏ ⵏ ⴷⴷⵓⵔⵓⵙ ⵉ التعايش مع الآخر. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ⵍⵍⵉⵢ ⵉⵀⴰⵊⵔ, ⵍⵍⵉⵢ ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⵀⴰⵊⵔ ⵣⵉ ⵎⴽⴽⴰ ⵖⵔ ⵍⵎⴰⴷⵉⵏⴰ, ⵉⵎⵄⴰⵎⴰⵍ ⴷ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵓⵔ ⵉⵢⵉⵏ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ. ⵢⵉⵡⵢ ⴷ ⵢⴰⵏ ⵓⵔⵢⴰⵣ, ⴰⵛⴰⴼⵔⵉⵢ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰ, ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵣⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ, ⵃⵎⴰ ⴽⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⵄⴰⵡⵏ, ⵃⵎⴰ ⴽⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⵙⵙⵏⵄⵜ ⴰⴱⵔⵉⴷ. ⴰⵔⵢⴰⵣ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵎ ⵏⵏⵙ عبد الله بن أريقط. عبد الله بن أريقط ⵍⵎⵓⵛⵔⵉⴽ ⴰⵢ ⴷ ⵉⵢⴰ, ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵣⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ, ومع ذلك ⵢⵉⵡⵉ ⵜ ⵉⴷ رسول الله صلى الله عليه وسلم, ⵉⵎⵄⴰⵎⴰⵍ ⵉⵜ, ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵙ: ⴰⴷ ⴰⵛ ⵅⵍⵍⵚⵅ ⴰⴷ ⵉ ⵜⵙⵏⵄⵜⴷ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵣⵉ ⵎⴽⴽⴰ ⵖⵔ ⵍⵎⴰⴷⵉⵏⴰ. ⵎⵉ ⴷ ⵏⵜⴼⵀⴰⵎ ⵣⵉ ⵓⵢⴰⴷ? بأن ⵙⵉⴷⵏⴰ رسول الله صلى الله عليه وسلم ⵉⵙⵏⵄⵜ ⴰⵅ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵏⵜⵎⵄⴰⵎⴰⵍ ⴷ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏ. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵅ ⵡⴰⵏ ⴰⵛⴰⴼⵔ ⴰⵢ ⴷ ⵉⵢⴰ, ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵉⵜ ⵜⵜⵎⵙⴰⵡⴰⵍⵅ. ⵡⴰⵏ ⴰⵢ ⴷ ⵉⵢⴰ, ⵓⴷⴰⵢ ⴰⵢ ⴷ ⵉⵢⴰ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵃⴰⵔⴱⵅ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵣⵣⵄⵅ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵉⵜ ⵜⵜⵎⵄⴰⵎⴰⵍⵅ. ⵍⴰ, ⴰⵢⴰⴷ ⵓⵔ ⵜ ⵉⵔⵉ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⵡⴰⵍⴰ ⵙⵉⴷⵏⴰ رسول الله صلى الله عليه وسلم. ⵉⴽⴽⴰ ⵙⵉⴷⵏⴰ رسول الله صلى الله عليه وسلم ⵍⵍⵉⵢ ⵢⵉⵡⴹ المدينة المنورة, ⵢⵓⴼⴰ ⵏⵏ ⵓⴷⴰⵢⵏ ⵍⵍⴰ ⵙⴽⵏⵏ ⵍⵎⴰⴷⵉⵏⴰ, ⵓⵔ ⵀⵏ ⵉⵣⵣⵉⵄ, ⵓⵔ ⴰⵙⵏ ⵉⵏⵏⵉ ⴼⴼⵖⴰⵜ ⵜⴰⵎⴷⵉⵏⵜ ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵜⵄⴰⵢⴷ ⵜⵢⴰ ⵜⴰⵎⴷⵉⵏⵜ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵙⵏ: ⵇⵇⵉⵎⴰⵜ, ⵃⴼⴹⴰⵜ ⵅⴼ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵓⵏ, ⵎⵄⴰⵢⴰⵛⴰⵜ ⴷ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ. ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵄⴰⵢⴰⵛⵏ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ ⴷ ⵡⵓⴷⴰⵢⵏ ⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ رسول الله صلى الله عليه وسلم. ⴰⵔ ⵣⵉⴳⵙⵏ ⵙⵙⴰⵖⵏ, ⴰⵔ ⵣⵣⵏⵣⴰⵏ, ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵙⵉⴷⵏⴰ رسول الله صلى الله عليه وسلم ⵉⵎⵎⵓⵜ, ⵜⵙⵓⵍ ⴷⴷⵔⵄ, ⵡⵏⵏⴰ ⴰⵔ ⵉⵜⴳⴳⴰ ⵙⵉⴷⵏⴰ رسول الله صلى الله عليه وسلم, ⴷⴷⵔⵄ ⴰⴷ ⵉⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵍⵃⵔⴱ, ⴷⴷⵔⵄ ⵜⵇⵇⵉⵎⴰ ⵔⵀⵉⵏⴰ ⵖⵔ ⵢⵓⵏ ⵡⵓⴷⴰⵢ. ⵎⵉ ⴷ ⵏⵜⴼⵀⴰⵎ ⵣⵉ ⵓⵢⴰⴷ? بأن ⵜⵜⴰⵄⴰⵢⵓⵛ ⵏⵏⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵉⵏⵢⵔ ⵙⵉⴷⵏⴰ رسول الله صلى الله عليه وسلم ⴷ ⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵍ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵡⵉⵢⵢⴰⴹ ⵏⵏⴰ ⵉⵎⵅⴰⵍⴰⴼⵏ ⵉⵜⵙⵏ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⴷ ⵍⵄⴰⵇⵉⴷⴰ, ⵉⵛⴰ ⵢⴰⵅ ⴷ ⵢⴰⵏ ⴷⴷⵔⵙ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ. ⴰⵢⴰⴷ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⴼⵀⵎ. ⴷⴷⵔⵙ ⴰ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵉⴷ ⵏⴰⵡⵉ ⴰⵙⵙⴰ ⵏⵏⴰ ⵉ ⴷⴰ ⵏⵜⴰⵏⵏⴰⵢ ⵉⵜⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵔⴼⴹⵏ ⵓⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵢⵉⵏ ⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉ. ⵔⴼⴹⵏ ⵓⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵣⵉ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵓ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ. ⵔⴼⴹⵏ ⵓⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵢⵉⵏ ⵣⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⴰⵏⵙⵍⵎ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵓⵔ ⵉⵜ ⵜⵜⵎⵙⴰⵡⴰⵍⵅ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵣⵣⵄⵅ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵃⴰⵔⴱⵅ. ⴰⵢⴰⴷ ⵉⵅⴹⴰ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵜ ⵉⵜⴳⴳⴰⵏ. ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, الحمد لله, ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ, ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵜⵜⴰⵄⴰⵢⵓⵛ, ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵇⴱⵍ ⵡⴰⵢⵢⴰⴹ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵉⵜ ⵏⵎⵅⴰⵍⴰⴼ. ⵉⵍⵍⴰ ⵜⵜⴰⵄⴰⵢⵓⵛ ⵉⵏⵢⵔⴰⵜⵏⵅ, ⵄⵉⵛⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ, ⵙⴰⵡⴰ ⵢⴰⵏ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ, ⵙⴰⵡⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⴷⴰⵢⵏ, ⵙⴰⵡⴰ ⵢⴰⵏ ⵉⵔⵓⵎⵉⵏ, ⵙⴰⵡⴰ ⴽⵓⵍ ⵎⴰⵢ ⴷ ⵉⵢⴰ ⵍⵊⵏⵙ, ⵎⵄⴰⵢⴰⵛⵏ ⴷ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⵏⵏⴰ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴰⴽⵓⵏ ⴰⵊⵊⵅ إن شاء الله ⴷ الآراء ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⵏⴰⵖⵓⵍ ⴷ إن شاء الله ⵏⵛⵎⵎⵍ ⴰⵡⴰⵍ ⵏⵏⵅ. ⵏⴹⵔⴰⵜ ⵏⴱⵉⵙ. ⵎⴰⵢ ⴷ ⵉⴳⴰⵏ الآخر? ⵀⵓⵡⴰ ⵎⴰⵢ ⴷ ⵉⴳⴰ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵓⵔ ⵉⴷⵉ ⵙⵉⴷ ⴽⵉⴼⴽⵉⴼ ⴳ ⵍⵄⴰⵇⵉⴷⴰ مثلا, الإيمان, ⵉⵖⵉⵢ ⵢⵓⵏ مثلا ⵉⴳⴰ بوذي, ⵢⵓⵏ يهودي, ⵢⵓⵏ ⵉⴳⴰ مسيحي. ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴰⵢ ⴷ ⵉⴳⴰⵏ الآخر. الآخر هو الذي يكمل الأنا، وجهة نظري. Donc، الآخر هو الذي يعني كل شيء. بدون آخر لا يمكن العيش. ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⴰⵡⴷ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ, الحمد لله, ⵃⵇⵇⴰⵛ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵎⵉⵔ ⵜⵎⵄⴰⵎⴰⵍ ⴷ ⵡⴰⵢⴹ ⵏⵏⴰ ⴷⵉⵙ ⵜⵎⵄⴰⵎⴰⵍ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⴰⵡⴷ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ, ⴷⴰ ⴽ ⵉⵜⵜⵎⵄⴰⵎⴰⵍ ⴰⵡⴷ ⵏⵜⵜⴰ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵍⵎⵓⵄⴰⵎⴰⵍⴰ ⵏⵏⴰ ⴷⵉⵙ ⵜⵎⵄⴰⵎⴰⵍ. ⵢⵄⵏⵉ ⵍⵎⵓⵄⴰⵎⴰⵍⴰ, ⴷⴰ ⴽ ⵙⵓⴳⴳⵓⵔⵅ ⵙ ⴰⴼⵍⵍⴰ, ⴰⵔ ⵉ ⵜⵙⵓⴳⴳⵓⵔⵜ ⵙ ⴰⴼⵍⵍⴰ. ⵎⴰⵛⵉ ⴷⴰ ⴽ ⵙⵓⴳⴳⵓⵔⵅ ⵙ ⴰⴼⵍⵍⴰ, ⴰⵔ ⵉ ⵜⵙⵓⴳⴳⵓⵔⵜ ⵙ ⵜⴼⴷⵏⵉⵏ. ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵃⵍⵉ. شخصيا ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵉ ⵉⵍⵍⵉ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⴰⴷ ⵄⵉⵛⵅ ⴷ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵅⵜⴰⵍⴼⵅ ⴷⵉⵙ دينيا، عقائديا. ⴼⵀⵎⵜ? بقدر ما الاحترام هو الذي يحدد محور الحياة، العيش مع الآخر. الحمد لله, ⵉⵍⵍⴰ ⵜⵜⴰⵄⴰⵢⵓⵛ, ⵉⵍⵍⴰ ⴷⴰⵖ ⵓⵏⵙⵍⵎ. ⵃⵇⵇⴰⵛ ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ الحمد لله ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ, ⵉⵍⵍⴰ الإسلام المعتدل, ⵜⵀⵜⵎⵎ ⵙ ⵜⵜⴰⵄⴰⵎⵓⵍ. ⵡⴰⵍⵍⴰⵀ ⴷⴰⵖ ⵏⴰⵡⴹ ⵓⵔ ⵖⴰⵎ ⵓⵙⵎ, ⵚⴰⴼⵉ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵉⵜⵙⵏⴰⵇⴰ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉ ⵍⵎⵓⵜⴰⴷⴰⵅⵅⵉⵍⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⴷ ⵢⵉⵡⵉⵏ ⵉⵜⵙ الآراء ⵏⵏⴰ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⵏⵏⴰ ⵉⵀⵎⵎⴰⵏ, ⵏⵏⴰ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵉ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⵏⵏⴰ ⵅⴼ ⴷⴰ ⵏⵙⴰⵡⴰⵍ. ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⴳ ⵍⵎⵓⵜⴰⴷⴰⵅⵅⵉⵍ بأنه الاختلاف هو احترام الآخر، التعايش هو احترام الآخر. ⵚⴰⵃⵉⵃ, ⵜⵜⴰⵄⴰⵢⵓⵛ ⴷ ⵡⴰⵢⵢⴰⴹ, ⴰⴷ ⵏⵎⵄⴰⵢⴰⵛ ⴷ ⵡⴰⵢⵢⴰⴹ, ⴰⴷ ⵏⵎⵚⴰⵔⴰⴼ ⴷ ⵡⴰⵢⵢⴰⴹ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵣⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵉⵏⵓ, ⵣⵉ ⵍⵎⵓⵄⵜⴰⵇⴰⴷ ⵉⵏⵓ, بمعنى ⴰⴷ ⵃⵜⴰⵔⵎⵅ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵉⵏⵓ. ⴰⴷ ⵃⵜⴰⵔⵎⵅ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵉⵏⵓ. ⴰⴷ ⵃⵜⴰⵔⵎⵅ ⵍⵍⵓⵏ ⵏⵏⵙ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵍⵍⵓⵏ ⵉⵏⵓ. ⴰⴷ ⵃⵜⴰⵔⵎⵅ ⵍⵊⵏⵙ ⵏⵏⵙ, ⵢⵄⵏⵉ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵙ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⵣⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵉⵏⵓ. ⴰⴷ ⵃⵜⴰⵔⵎⵅ لأنه إنسان ⴰⵢ ⴷ ⵉⵢⴰ ⴰⵎ ⵏⴽⴽ. طبعا ⵖⵓⵔⵅ ⵍⵉⵅⵜⵉⵍⴰⴼ ⵉ ⵍⵉⵄⵜⵉⵇⴰⴷ, ⵖⵓⵔⵅ ⵍⵉⵅⵜⵉⵍⴰⴼ ⵉ ⵍⵍⵓⵏ, ⵖⵓⵔⵅ ⵍⵉⵅⵜⵉⵍⴰⴼ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵢⵓⴽ ⴰⵢ ⵏⵢⴰ. ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵏⵇⵇⵉⴹⵜ مهمة ⵢⵉⵡⵉ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⵜⴰⴷⴰⵅⵅⵉⵍ ⵍⵍⵉⵢ ⵉⵏⵏⴰ الإسلام المعتدل. الإسلام المعتدل, ⵔⵉⵅ ⴰⴷ ⵚⵃⵃⵅ ⵜⴰⵏⵇⵇⵉⴹⵜ ⴰ مهمة جدا. ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ الإسلامي دين معتدل. ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ الإسلامي ⵉⴷⴷⴰ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⴷ ⵉⵜⵙ ⵍⵓⵎⵓⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⴷ ⴱⵏⴰⴷⵎ, ⵏⵏⴰ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⴷ طبيعة الإنسان, ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵓⵀⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵅⴼ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ. ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵍⴼⵀⵎ ⵏⵏⵅ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⴰⵢ ⴷ ⵉⵜⵔⵔⴰⵏ ⴷⴷⵉⵏ الإسلامي معتدل ⵏⵖⴷ غير معتدل. ولهذا ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵉⵏⵉ الإسلام المعتدل، الإسلام المتشدد. لا, ⵍⴼⵀⵎ ⵏⵏⵅ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⴰⵖ ⵉⵢⵉⵏ الإسلام معتدل ⵏⵖⴷ ⴰⵖ ⵜ ⵉⵢⵉⵏ الإسلام متشدد. دين الإسلام هو دين الاعتدال، دين الوسطية، دين القبول الآخر. ⴷⴷⵉⵏ ⵉⵜⵜⵇⴱⴱⴰⵍ ⵡⴰⵢⵢⴰⴹ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵓⵔ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰ الاعتقاد, ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵇⴱⴱⴰⵍ ⵡⴰⵢⵢⴰⴹ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵏⵎⵅⴰⵍⴰⴼ ⵉ ⵍⵊⵉⵏⵙ ⵏⵏⵅ, ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⵉ ⵍⵍⵓⵏ ⵏⵏⵅ ⵏⵎⵅⴰⵍⴰⴼ, ولكن ⴷⴰ ⵜ ⵏⵜⵜⵇⴱⴱⴰⵍ, ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⴷⴰ ⵜ ⵉⵜⵜⵇⴱⴱⴰⵍ. المتدخل ⵍⴼⵉⴽⵔⴰ ⵏⵏⵙ ⵢⴰⵜ ⵍⴼⵉⴽⵔⴰ ⵉⵀⵎⵎⴰⵏ, ⴷⵉⵙ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ بأن التعايش مع الآخر ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ التواضع وعدم التكبر. حقا ⴰⵏⵙⵍⵎ ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⴽⴱⴱⵔ ⵅⴼ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏ, ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵏⵉⵅ بأنه ⵏⴽⴽⵉⵏ ⴰⵏⵙⵍⵎ ⴰⵢ ⵢⵉⵅ, ⵏⴽⴽⵉⵏ ⵍⵍⵉⵅ ⵅⴼ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴽⵓⵍ. ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⴰⵢⴰⴷ ⵀⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰ الإنسان ⴰⴷ ⵉⵄⵉⵛ ⵙ ⵓⴼⵍⵍⴰ, ⵢⴰⵏⵏⴰⵢ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵙ ⴷⴷⴰⵡ. ⴰⵢⴰⴷ ⵀⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰ ⵢⴰⵏ الخلاف, ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰ ⵢⴰⵏ الشقاق ⵏⵢⵔ الإنسان ⴷ ⵉⵢⵎⴰⵙ الإنسان. ⵏⵏⵏⴰ بأن ⴱⵏⴰⴷⵎ ⴽⵓⵍ ⵉⴽⵔⵔⵎ ⵜ مولانا سبحانه وتعالى. ⵍⴰ ⵉⵢⴰ ⴰⵏⵙⵍⵎ ⵡⴰⵍⴰ ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⴰⵏⵙⵍⵎ, ⴰⵢⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ المشترك الإنساني. ⵉⴽⵔⵔⵎ ⵕⴱⴱⵉ عز وجل الإنسان: ولقد كرمنا بني آدم. صحيح أن الدين الإسلامي ⵢⴰⵏ ⵜⵜⴽⵔⵉⵎ ⵡⴰⵢⵢⴰⴹ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰ, ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰ الإنسان ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵄⴱⴰⴷ ⵅⴰⵙ مولانا سبحانه وتعالى. ⴰⵢⴰⴷ ⴷ ⵢⴰⵏ ⵜⵜⴽⵔⵉⵎ فوق التكريم. ولكن ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⴹⵏⵏ بأن ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ الإسلامي ⴷⴰ ⴰⵅ ⵉⵜⵜⵀⵣⵣⴰ ⵖⵔ ⵢⴰⵜ المرتبة ⴰⴷ ⵏⵜⴽⴱⴱⵔ ⵅⴼ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴹⵏⵉⵏ, ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵜⵇⴱⴱⵍ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴹⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵏⵎⵅⴰⵍⴰⴼ, ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵏ ⵏⵜⵇⴱⴱⵍ, ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵜⵜⵄⵜⴰⵔⴰⴼ ⵉⵙⵙⵏ. لا, ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ الإسلامي ⵉⵄⵍⵍⵎ ⴰⵅ التواضع, ⵉⵄⵍⵍⵎ ⴰⵅ التواضع, ⵉⵄⵍⵍⵎ ⴰⵅ خفض الجناح. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵏⵜⴽⴱⴱⵔ ⵅⴼ ⵉⵜⴹⵏⵉⵏ, ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵎⵛ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⴽⴱⴱⴰⵔ ⴷ ⵉⵜⴹⵏⵉⵏ ⵓⵔ ⵉⴷⴷⵉ ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ التواصل ⵏⵢⵔⴰⵜⵏⵅ. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵢⵉⵍⵉ التواصل ⵏⵢⵔ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ ⴷ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵢⵉⵏ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ, ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵓⵔ ⵉⴷⴷⵉ ⴰⵡⴷ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⴰⴷ ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ. ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⴷⴷⵉⵏ إنما ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵣⴰⵢⴰⴷ ⵙ الحوار, إنما ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵣⴰⵢⴰⴷ ⵙ التواصل. ⴰⴷ ⵎⵙⴰⵡⴰⵍⵅ ⴷ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏ, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵙⵏⵄⵜⵅ ⴷⴷⵉⵏ ⵉⵏⵓ ⵙ ⵍⴼⵄⴰⵢⵍ ⵉⵏⵓ, ⵙⵙⵓⵍⵓⴽⴰⵜ ⵉⵏⵓ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵄⵊⴱⵅ, ⵄⵊⴱⵏⵜ ⴰⵙ ⵍⴰⵅⵍⴰⵇ ⵉⵏⵓ, ⵙⵙⵓⵍⵓⴽⴰⵜ ⵉⵏⵓ. ربما ⴰⴷ ⵉⵖⵢⵢⵔ ⵕⵕⴰⵢ ⵏⵏⵙ, ⴰⴷ ⵉⵖⵢⵢⵔ ⵍⵎⵓⵄⵜⴰⵇⴰⴷ ⵏⵏⵙ. ⵛⵃⴰⵍ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⵢⴷ ⵉⴽⵛⵎⵏ الدين الإسلامي ⵙ ⵎⵉ? ⵙⵙⵓⵍⵓⴽⴰⵜ ⵏ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ, ⵙⵙⵓⵍⵓⴽⴰⵜ ⵏ ⵉⵏⵙⵍⵎⵏ. التكبر ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍ ⵛⴰ ⵉ ⵓⵏⵙⵍⵎ, ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉ ⵅⴰⵙ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ الإسلامي. ⵏⵔⴰ ⴰⴷ ⵏⵛ ⵢⴰⵜ ⵚⵚⵓⵕⵜ ⵉⵥⵉⵍⵏ, ⵢⴰⵏ ⵡⵓⴷⵎ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ الإسلامي ⵖⵔ ⵢⵓⴽ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵇⵍⵍⴰⴱⵏ ⵅⴼ الحقيقة. ⴰⴷ ⵏⵕⴰⵄⴰ إن شاء الله تعالى ⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵏ ⵏ ⵍⵎⵓⵛⴰⵀⵉⴷⵉⵏ ⴷ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⴰⵅ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ, ⵏⵄⴰⵢⴷ إن شاء الله تعالى. ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ ⵉⵏⵏⴰ ⴰⴽ ⴰⵎⴰⵏ ⴰⵢⴷ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ ⵃⵓⴷⵔⵏ ⵙ ⴷⴷⴰⵡ. وكذلك ⴰⵡⴷ ⴳ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ, ⴰⵡⴷ ⴳ ⵓⴷⵍⵉⵙ ⵏ ⵍⵇⵓⵔⴰⵏ, ⵉⵙⵙⵓⵚⴰ ⴰⵅ ⴼ التواضع, ⵉⵙⵙⵓⵚⴰ ⴰⵅ ⴼ التعامل ⴷ ⵡⵓⴷⴰⵢ, التجارة، خصوصا على الرسول صلى الله عليه وسلم, ⵉⵍⵍⴰ الرسول صلى الله عليه وسلم, ⵉⵍⵍⴰ التعامل ⴷ ⵡⵓⴷⴰⵢⵏ, التعامل ⴷ ⵓⵏⵏⴰ ⵡⴰⵍⴰ ⴰⵡⴷ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ. يمشي ⵜⴷⴱⴱⵔⵜ الخلاف الشخصي اليومي هو غير عن طريق ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵏⵎ الإنسان التفكير ⵏⵏⵙ. ⴰⵛⴽⵓ ⵓⵔ ⴽⵓⵍ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵖⵔⴰⵏ, ولكن الإنسان ⵉⵖⵔⴰⵏ أكيد أنه ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵡⴼⴼⵇ ⴳ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ تدبير الاختلاف اليومي ⵏⵖⴷ المعيشي ⵏⴳⵔⴰⵙ ⴷ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⵄⵉⵛ ⴳ ⵍⵎⵓⵊⵜⴰⵎⴰⵄ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵉⵍⵍⴰ. ⵖⵓⵔⵅ التعايش ⵣⵉ ⵣⵎⴰⵏ. مثلا ⵏⴽⴽⵉ ⵓ ⵜⵉⵏⵊⴷⴰⴷ ⴷⴰ, ⵍⵍⴰⵏ ⵖⵓⵔⵅ ⵡⵓⴷⴰⵢⵏ ⴳ ⵓⵙⵔⵉⵔ, السبعينات ⴰⵢ ⴼⴼⵖⵏ. ⴷⵖⵉⴽⴽ ⵅⴷⵎⵅ ⴳ ⵇⵍⵄⴰⵜ ⵎⴳⵓⵏⴰ, ⵍⵍⴰⵏ ⵡⵓⴷⴰⵢⵏ, ⵍⵍⴰⵏ ⴳ ⵉⵎⴳⵓⵏⵏ, ⵉⵍⵍⴰ التعايش ⴳⵔ ⵉⵎⵙⵍⵎⵏ ⴷ ⵡⵓⴷⴰⵢⵏ, ولا ⴷⴰⵖ التعصب الديني ولا التعصب العرقي. ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⵄⵉⵛ, en même temps ⵉⵃⵜⴰⵔⵎ l'entourage ⴷⴰ ⴳ ⵉⵍⵍⴰ. ايدا سكسيون كتير اللي وجهة نظرين. يعني السؤال ⵉ ⵍⵄⵓⵍⴰⵎⴰ هو معناه ⵎⴰⵜⵜⴰ معناه ⵍⵃⴰⵊⵜ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵉⵔⴰ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵎⵄⴰⵢⴰⵛⵖ ⴷ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵓⵔ ⵉⵢⵉⵏ معناه نفس الثقافة ⵉⵏⵓ. ⴰⵢⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵙⵇⵙⵉ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵔⵢⴰⵣ, ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵛ: ⵎⴰⵢⴷ ⵜⵜⴳⴳⴰⵅ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵎⵄⴰⵢⴰⵛⵅ ⴷ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵎⵚⴰⵕⴰⴼⵅ ⴷ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏ? ماذا علي أن أفعل لأتعايش مع إنسان أختلف معه؟ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⵏⵉⵅ ⵉ ⵓⵔⵢⴰⵣ ⴰⴷ: ⴰⴷ ⵜⵄⴰⵢⴷⴷ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ⴷ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴹⵏⵉⵏ. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ القدوة ⵏⵏⵅ, ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵢ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⴱⴰⵄ ⴳ ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵏⵏⵅ ⵏ ⴷⴷⵉⵏ, ⵍⵓⵎⵓⵕ ⵏⵏⵅ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ, ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵢ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⴱⴰⵄ, ⵖⵉⴼⵙ ⵜⴰⵥⴰⵍⵍⵉⵜ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⴷ ⵙⵙⵍⴰⵎ. ⴰⴷ ⵏⵄⴰⵢⴷ ⴰⴷ ⵏⵕⴰⵄⴰ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ⴷ ⵓⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵎⵅⴰⵍⴰⴼⵏ. ⵏⵏⵏⴰ بأن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ⵉⵎⵄⴰⵎⴰⵍ ⴷ المشركين، عبد الله بن أريقط ⴰⵛⴰⴼⵔⵉ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰ, ومع ذلك ⵉⵛⴰ ⴰⵙ النبي صلى الله عليه وسلم ⵍⴼⵍⵓⵙ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⵙⵏⵄⵜ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⵉⴽⴽ ⵣⵉ ⵍⵀⵉⵊⵔⴰ ⵣⵉ ⵎⴽⴽⴰ ⵖⵔ ⵍⵎⴰⴷⵉⵏⴰ. ⴰⵢⴰ ⴰⵢⴷ ⵉⵢⴰⵏ التعامل الصحيح مع الآخر, ⵓⵔ ⵖⵓⵔⵅ ⵉⵍⵍⵉ ⴰⵡⴷ ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⴹⵏⵉⵏ إلا أن ⴰⴷ ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ⵣⵉ ⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵏ ⵏ ⵛⵛⴰⴱⴰⴽⴰ ⵏ التواصل الاجتماعي، ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵇⵙⵉ: ما موقف الإسلام من سب المخالف أو انتقاصه؟ ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵅ ⵓⵙⵇⵙⵉ ⴰⴷ: ⵎⴰⵢⴷ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ ⴳ ⵢⴰⵏ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵄⴰⵢⴰⵔ, ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵙⴱⴱⴰⵏ, ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵏⴰⵖⵏ ⴷ ⵢⵓⴽ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵎⵅⴰⵍⴰⴼ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵙ, ⴰⵔ ⵣⵉⵙ ⵉⵜⵜⵏⴰⵇⴰⵚ ⵣⵉ ⵍⵇⵉⵎⴰ ⵏⵏⵙ, ⵉⴳ ⵉⵜ ⴷ ⵢⵓⴽ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵡⴰⵜⴰⵏ ⵡⴰⵍⵓ? ⵍⵊⴰⵡⴰⴱ ⵏⵏⴰ ⴰⵙ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵉ ⴱⵓ ⵓⵙⵇⵙⵉ ⴰⴷ ⵀⴰ ⴱⵉⴰⵏⵏⴰ ⴷⴷⵉⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ ⵉⵙⵃⵕⵎ ⴰⵢⴰⴷ. ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ ⵉⵙⵃⵕⵎ ⴰⴷ ⵏⵄⴰⵢⵔ ⵢⴰⵏ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴹⵏⵉⵏⵉ, ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵉⵅⵍⵇ ⵜ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى. ⵉⵅⵍⵇ ⵕⴱⴱⵉ عز وجل ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⴰⵀⴰ ⵙ ⵉⵎⵛⵉⵙ. ⵕⴱⴱⵉ عز وجل ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵢⴰⵏⵏⴰⵢ ⵉ ⵍⵅⵍⵇⴰ ⵢⵉⵙ. ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⴰⴷ ⵜ ⵏⵄⴰⵢⵔ, ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵏⵙⴱⴱⴰ, ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵙⵏⴰⵇⵚ ⵣⵉ ⵍⵇⵉⵎⴰ ⵏⵏⵙ. ⵎⴰⵅ? ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى ⵉⵛⴰ ⴰⵙ ⵢⴰⵜ ⵍⵇⵉⵎⴰ, ⵉⵢⴰ ⵜ ⴷ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ. ⵕⴱⴱⵉ عز وجل كرم الإنسان: ولقد كرمنا بني آدم. ⵉⴷⴰⵏ, ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵄⴰⵢⵔ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏⵉ ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵓⵔ ⵉⴳⵉ ⴰⵏⵙⵍⵎ, ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵏⵙⴱⴱⴰ ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵓⵔ ⵉⴳⵉ ⴰⵏⵙⵍⵎ, ⵓⵔ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵙⵏⴰⵇⵚ ⵣⵉ ⵍⵇⵉⵎⴰ ⵏⵏⵙ ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵓⵔ ⵉⴳⵉ ⴰⵏⵙⵍⵎ. ⴱⵍⵄⴰⴽⵙ, ⴰⴷ ⵃⵜⴰⵔⵎⵅ ⵡⴰⵏⵏ ⵀⴰ ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵉⵢⴰ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ. ⵜⵍⵍⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⴰⵢⵎⴰⵜ ⵉⵏⴳⵔⴰⵜⵏⵅ ⴽⵓⵍ ⴷⴰ ⵜⵜⵙⵎⵎⴰ الأخوة الإنسانية. ⴰⵡⵎⴰⵜⵏ ⴰⵢ ⵏⵢⴰ ⴽⵓⵍ, ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵏⵎⵅⴰⵍⴰⴼ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ, ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵏⵎⵅⴰⵍⴰⴼ ⵉ ⵍⵍⵓⵏ, ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵏⵎⵅⴰⵍⴰⴼ ⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏⵏⵅ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵏⵢⴰ ⴰⵡⵎⴰⵜⵏ ⵉ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏⵉⵢⴰ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵏⵎⵃⵜⴰⵔⴰⵎ ⵉⵏⴳⵔⴰⵜⵏⵅ. ⴰⵙⵇⵙⵉ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⴷⴰ ⴷⵉⵙ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⴱⴰⴱ ⵏⵏⵙ: هل يجوز الإحسان إلى معتنق دين آخر؟ أو هل الإحسان إلى معتنق دين آخر يعتبر موالاة له؟ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⴱⵓ ⵓⵙⵇⵙⵉ ⴰⴷ: ⵉⴷⴷ ⵎⵛ ⵢⵉⵅ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵥⵉⵍ ⵉ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵜⴰⴱⵄⵏ ⴷⴷⵉⵏ ⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ, ⴱⵉⵎⴰⵄⵏⴰ ⵀⴰⵜⵉⵏ ⴷⴰ ⵜⵜⵏⵚⴰⵕⵅ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵙ? ⴷⴰ ⴰⵙ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵉ ⴱⵓ ⵓⵙⵇⵙⵉ ⴰⴷ: ⵍⴰ. ⵍⵉⵃⵙⴰⵏ, ⵍⵎⵓⵙⴰⵄⴰⴷⴰ ⵏ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵏⵎⵅⴰⵍⴰⴼ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ, ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵣⵉ ⵍⵎⵓⵡⴰⵍⴰⵜ. ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵣⵉ ⵍⵎⵓⵡⴰⵍⴰⵜ ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⴷⴰ ⴰⵙ ⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏⵅ, ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵓⵔ ⵃⵓⴱⴱⴰⵅ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵙ, ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵓⵔ ⵜⴰⴱⵄⵅ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵜⴰⴱⵄ. ⵎⴰⵅ? ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵏⴽⴽ ⵜⴰⴱⵄⵅ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵚⵃⴰⵏ, ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵜⴰⴱⵄ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⴼⵔⵖⵏ. ⵓⵔ ⵏⵏⵉ ⴰⴷ ⵜ ⵜⴰⴱⵄⵅ, ⵓⵔ ⵏⵏⵉ ⴰⴷ ⵉⴷⵙ ⵎⵓⵏⵅ, ⵓⵔ ⵏⵏⵉ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏⵅ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵙ, ⵡⴰ ⵉⵏⵏⴰⵎⴰ ⴷⴰ ⴰⵙ ⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏⵅ لأنه ⵉⴳⴰ ⴷ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ, ⵉⵃⵓⴱⴱⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵄⴰⵡⵏⵅ ⵏⴽⴽ. أما الموالاة، وهو ⴰⴷ ⵃⵓⴱⴱⴰⵅ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ, ⴰⴷ ⵃⵓⴱⴱⴰⵅ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵄⴱⴰⴷ, ⴷ ⵓⵢⴰⴷ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⵓⵏⵙⵍⵎ, ⵡⴰ ⵉⵏⵏⴰⵎⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏ باعتباره إنسانا فقط. ⵢⴰⵏ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵏⵏⴰ ⵉⵔⴰⵏ ⵛⴰⵏ ⵍⵎⵓⵙⴰⵄⴰⴷⴰ ⴰⵔ ⵜ ⵏⵜⵜⵄⴰⴷ. ⵢⴰⵜ ⵍⵃⴰⵊⵜ, ⵢⴰⵏ ⵍⵎⴰⵡⵇⵉⴼ, ⵢⴰⵜ ⵍⵇⵉⵚⵜ ⵜⵊⵕⴰ ⵉ ⵙⵉⴷⵏⴰ عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ⵍⵍⵉ ⵉⵖⵔⵙ ⵉ ⵜⵖⴰⵟⵟ, ⵉⵖⵔⵙ ⵉ ⵜⵖⴰⵟⵟ ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⵢ ⵛⴰⵏ ⵏ ⵣⵣⵔⴷⵜ. ⵉⵏⵏⴰ ⴰⵙ ⵉ ⵓⵅⴷⴷⴰⵎ ⵏⵏⵙ ⵛⵔⴰⵟ ⵍⵎⵔⵔⴰⵜ ⵎⴰⴷ ⴽⵜⴰⵔ: ⵀⴰⵜⵉⵏ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⴷ ⴰⴷⵊⴰⵕ ⵏⵏⵅ ⵓⴷⴰⵢ. لا تنسى جارنا اليهودي. الصحابي الجليل عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، ⵕⴱⴱⵉ ⵖⵉⵔⵙⵏ ⵉⵕⴹⵓ, ⵍⵍⵉ ⵉⵖⵔⵙ ⵉ ⵜⵖⴰⵟⵟ, ⵉⵖⵔⴰ ⴰⵙ ⵉ ⵓⵅⴷⴷⴰⵎ ⵏⵏⵙ, ⵉⵏⵏⴰ ⴰⵙ: لا تنسى جارنا اليهودي. ⵉⵏⵏⴰ ⴰⵙ: ⵖⵓⵔⵛ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⴷ ⴰⴷⵊⴰⵕ ⵏⵏⵅ ⵓⴷⴰⵢ, ⴰⴷ ⵓⵔ ⴰⵙ ⵜⴰⴽⴽⴰⴷ ⵛⵡⵉ ⵣⵉ ⵓⴽⵙⵓⵎ. ⵉⵄⴰⵡⴷ ⴰⵡⴰⵍ, ⵉⵄⴰⵡⴷ ⴰⵡⴰⵍ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵉⵜⵜⵄⵊⵊⴱ ⵓⵅⴷⴷⴰⵎ ⵏ الصحابي الجليل عبد الله بن عباس. ⵉⵏⵏⴰ ⴰⵙ: يا عبد الله، ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵜⵄⴰⵡⴷⴷ ⵉⵢⵉ ⴰⵡⴰⵍ ⴰⴷ ⵛⵔⴰⵟ ⵍⵎⵔⵔⴰⵜ ⵎⴰⴷ ⴽⵜⴰⵔ, ⵎⴰⵅ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⵜⵏⵏⵉⴷ ⴰⵢⴰⴷ? ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵙ ⵙⵉⴷⵏⴰ عبد الله بن عباس، ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵙ: ⵀⴰⵜ النبي صلى الله عليه وسلم ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵡⵚⵚⴰ ⵅⴼ ⵡⴰⴷⵊⴰⵕ ⴰⵍⵍⵉⵢ ⴳⴳⵯⴷⵅ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⵢ ⴰⵎⵓⵔ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵍⵎⵉⵔⴰⵜ. ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵉⵢⴰ ⵓⴷⴰⵢ, ⵉⵢⴰ ⴰⴷⵊⴰⵕ ⵏ ⵙⵉⴷⵏⴰ عبد الله بن عباس، ⵉⵢⴰ ⵢⴰⵙ ⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵉⵖⵔⵙ. ⴷⴰ ⴰⵅ ⵉⵙⴱⴰⵢⴰⵏ ⵓⵢⴰⴷ ⴱⵉⴰⵏⵏⴰ ⵀⴰⵜ ⴰⵄⴰⵡⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵄⴰⵡⵏ ⵚⵚⴰⵃⴰⴱⵉ ⴰⴷ ⵉ ⵡⴰⴷⵊⴰⵕ ⵏⵏⵙ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵉⵢⴰ ⵓⴷⴰⵢ, ⵓⵔ ⵉⴽⵛⵉⵎ ⵉ ⵍⵎⵓⵡⴰⵍⴰⵜ, ⵡⴰ ⵉⵏⵏⴰⵎⴰ ⵉⴽⵛⵎ ⵉ ⵍⵃⵇⵇ ⵏ ⵡⴰⴷⵊⴰⵕ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⴰⵏⵙⵍⵎ. ⴰⵢⴰⴷ ⴷⴰ ⴰⵅ ⵉⵙⴱⴰⵢⴰⵏ ⴱⵉⴰⵏⵏⴰ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ ⵢⴰⵏ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⴰⵅ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⴰⴷ ⵏⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⴷ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵓⵔ ⵉⵢⵉ ⴰⵏⵙⵍⵎ ⴰⴷ ⵉⴷⵙ ⵏⵎⵄⴰⵡⴰⵏ. الحمد لله ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵜⴷⴷⴰ ⵉ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⴰⴷ. الحمد لله ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⵏⴼⴰⵜⵃ ⵅⴼ ⴰⵢⵜ ⵍⴰⴷⵢⴰⵏ ⴹⵏⵉⵏ, ⵉⵏⴼⴰⵜⵃ ⵅⴼ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵣⵉ ⵊⴰⵏⵓⴱ ⵚⵚⴰⵃⵕⴰ, ⴷⴷⴰⵏ ⴷ ⵖⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵓⴼⴰⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ الحمد لله ⴷⵉⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵎⵄⴰⵢⴰⵛⵏ ⴷ ⵡⵉ ⴹⵏⵉⵏⵉ, ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⵍⴰⴷⵢⴰⵏ ⴹⵏⵉⵏⵉ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵓⵔ ⵍⵍⵉⵏ ⵉ ⴷⴷⵉⵏ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ. ⵓⴼⴰⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴰⵙⵏ ⵉⵄⵊⴱⵏ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴰⵎ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⴰⴼⴰⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵖⵔ ⴰⵢⵜ ⵍⴰⴷⵢⴰⵏ ⴹⵏⵉⵏⵉ, ⴷⴰ ⵜⵜⴰⴼⴰⵏ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴰⵙⵏ ⵉⵄⵊⴱⵏ. ⵎⴰⵅ? ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⴷⴷⵉⵏ ⵏⵏⵅ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉ ⵉⵇⴱⵍ ⵢⵓⴽ ⴹⵏⵉⵏⵉ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵏⵎⵅⴰⵍⴰⴼ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵓⵔ ⵏⵢⵉ ⴽⵉⴼ ⴽⵉⴼ ⵉ ⵍⵎⵓⵄⵜⴰⵇⴰⴷ ⵏⵏⵅ, ⵏⵎⵙⴰⵙⴰ ⵖⵓⵔ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ سبحانه وتعالى، ⵉⵢⴰ ⴰⵅ ⴷ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ. ⵏⵉⵡⴹ ⴰⵢⵜⵎⴰ ⵉⵙⵜⵎⴰ ⵖⵔ ⵓⵛⵎⵎⵍ ⵍⵃⵍⵇⴰ ⵢⴰⴷ. ⴷⴰ ⴰⵡⵏ ⵜⵜⵉⵏⵉⵅ ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ. ⴰⵔ ⴰⵡⵏ ⵜⵜⵉⵏⵉⵅ ⵍⵎⵓⵄⵉⴷ ⵏⵏⵅ إن شاء الله ⵖⵔ ⵢⴰⵜ ⵍⵃⵍⵇⴰ ⵓⵊⴷⵉⴷ ⴷ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⴹⵓⵄ ⵓⵊⴷⵉⴷ إن شاء الله. ⴰⵔ ⴷⵉⵙ, ⵓⵊⵊⵉⵅ ⴰⵡⵏ ⵍⵎⴰⵏ ⴷ ⵍⵀⵏⴰ. ⴰⵔ ⴰⵡⵏ ⵜⵜⵉⵏⵉⵅ: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.